E te mau mahiŋo, i a au ia. E te ŋā riki-riki, i tātou ia. I ora-ora nō 'ā tātou 'i ruŋa i te tātou motu. Māuru-uru tātou ki te ao e va'ai mai nei i te ora 'i ruŋa i te tātou motu. E'a kōrua he ha'ere 'i ruŋa i te kōrua motu, māuru-uru kōrua, he tutu-tutu te kōrua ahi. He uŋa ki te kōrua hua'ai, he taka-taka kōrua 'i muri i te ahi. Tā'aku 'a'amu, tā'aku rā'au, tā'aku roŋo 'aŋarinā, he ka'iore. E ai rō 'ā e rua huru o te ka'iore 'i ruŋa i te motu nei. E tahi ka'iore tuai mau era 'ā mo tupu 'i mu'a i te kōrua hare 'o i te kōrua kona. E u'i kōrua e to'o mai mai te aka, he ma'u kōrua haka reva-reva i a ia ki ruŋa, he 'oka kōrua 'i roto te pahu, 'i roto te kona, porque ne'i-ne'i 'ā te paiheŋa, ne'i-ne'i 'ā te kurī. Ko hore 'ā te mauku, ko ŋaro ko oho 'ā te tātou me'e. 'O ira, he no-no'i atu ki a kōrua e noho mai ena, haka roŋo mai ena. Ai rō 'ā te me'e, ka to'o kōrua mai i te aka, ka ma'u haka tupu 'i ruŋa. Papa te tūtū, 'oka 'i roto. Haka pū-pū te pahu, hā'ī hai 'ō'one, ma'u he tau-tau. Nā te me'e noho mai ena, ka 'ī, ka 'ī, ka 'ī, ka 'ī. Tā'aku kī 'i 'aŋarinā o te rā'au nei, o te kai nei, he ka'iore. 'I ruŋa i te motu nei, e ai rō 'ā te ka'iore tuai mau era 'ā, ko aŋi-aŋi 'ā e kōrua pē rā tō'ona huru o tō'ona tiare. Nā he e'a he oho mai te tiare, 'o ira i va'ai atu ena i te rā'au nei. Ko ha'amata 'ā pa'i koe ko oho mai. Ai rō 'ā tā'aku kona e haka tama rō 'ā i a rāua. 'I te hora tuai era a au me'e kai i te me'e nei, 'ina pa'i he rahi o te pota o te ta'ato'a hare pē 'aŋarinā. E ai rō 'ā e tahi pota e noho mai ena, 'o e tahi ka'iore e noho mai ena, e kī ena he rúcula. Hāŋai kōrua i te me'e era ki te ŋā poki. Haka unu kōrua i te me'e era ki te ŋā poki. 'O he kimi kōrua i te ka'iore mau era 'ā tuai era, ko te ka'iore nei. Ka'iore haka 'ou ena e tahi e noho ena nai 'uta, nai taha-taha o te tai, nai roto mā'ea, ka'iore pū-pū. Tu'u mai ai ki nei, ha'amata i oho mai ai, ka 30 matahiti a tu'a. He aha? I puhia era i tokerau tō'ona karu, he 'ī rō 'ai 'i ruŋa i te motu nei. Tu'u rō 'ai te motu ka kī ai tātou 'i Escocia. Te me'e nō 'ā'aku mo kī atu, ta'e 'ō pē nei he rake-rake, 'ina e tahi me'e rake-rake o te māhuta. 'Ina e tahi me'e, no. He oti mau 'ā me'e hope'a o te māramarama e noho nei ko kuā tātou he taŋata. Pē ira ai rō te māramarama, ai rō 'ā tō'ona pā'iŋa pō'uri era. Me'e te māhuta e ai tahi rō 'ā mo te ta'ato'a nō me'e. 'O ira au e kī atu ena e kōrua, he oho kōrua he kato mai, kato iŋa o te me'e, pē rā isi, 'ai, 'ī au ha'aaura'a atu. Pē rā 'ai e rua me'e era, pē rā e hore ena kōrua e hoe ena e kato ena i te tiare, kato kōrua pē rā 'ai ta'ato'a me'e. 'Ina kōrua ko haro, 'ina kōrua ko kariti-riti, 'ina kōrua ko, no, mo ai he tiare, mo ai he ŋā me'e nei, kato kōrua pē rā 'ai, ta'e 'a'aru nō atu pē rā he haro mai, ta'e pē ira. Pa he hora ena 'ai he uru atu ki tu'u 'epe he haro, e ai rō 'ā te huru e 'a'aru nō koe pē rā he ŋatu, ta'e haro. 'O he haro koe i te toa o te tētahi, 'o he haro koe i te rau'oho o te tētahi. Ta'e pē ira. Pē ira 'ā te me'e nei. Haro mai era tāua he noho rō 'ai pē rā, he ma'u tāua, he aŋa. He kai te me'e nei. To'o mai kōrua, he rimu atu i te tētahi me'e o kōrua ki roto, mo aha? Kai kōrua i te kiko, kiko oru, kiko pua'a, kiko moa, kai kōrua hai me'e nei, e ai rō 'ā tō'ona hauha'a 'i roto i a ia mo tata mai. Nā e u'i, e u'i kōrua i te kurī pē hē e teki ena i te ao. 'I ruŋa i te henua, e oho rō 'ai, e kimi rō 'ai tā'ana mauku mo kai, mo tata mai o roto tō'ona roto. 'I a te me'e nei, pē ira, to'o mai kōrua i a rāua, hā'ī, he aŋa kōrua i te rāua me'e mo 'āno'i pa'i ki roto. Huri kōrua hai tāporo, ha'o kōrua hai ajo, ha'o kōrua hai mostaza, huri kōrua hai aceite olivo, hai tētahi atu 'o aceite riva-riva, mōrī riva-riva mo te kōrua roto. Hai rō pori-kori i te me'e 'ono nei, i te me'e hauha'a nei. Hai aceite nei, 'ai rō 'ā te aceite nei e ho'o mai nei te kona, e ko kī atu au i te 'īŋoa, 'o kimi rō mai kōrua mo tohu, tohu mai 'o mo tuhi-tuhi mai i a au. 'Ina, e ko kī atu au i te 'īŋoa rā ŋā kona, me'e 'ai rō 'ā te aceite riva-riva, me'e 'ai rō 'ā te aceite rake-rake tari mai nei ki ruŋa i te motu nei. E tahi 'ā'aku roŋo. E oho ena kōrua e ho'o mai ena i te me'e. E u'i kōrua i te me'e 'i te raro 'o 'i te kao-kao hoki e tano nō 'ā tō'ona tāpati, tō'ona 'āva'e, tō'ona matahiti. 'O tari nō mai kōrua i te me'e, 'o hāŋai nō ki te ŋā poki, ko vari era 'ā te me'e. 'I te kiko, pē ira 'ā, 'i te moa, pē ira 'ā, e u'i rā me'e te ruŋa o te kao-kao 'o te tu'a. La fecha de vencimiento e kī ena roto te re'o haka rava. E mana'u riva-riva te me'e nei. ¿He aha? Ka tunu era kōrua, ka kai era, ka hāŋai era i te ŋā poki. He oho mai te rake-rake era, kai 'ite kōrua ka hia matahiti atu, 'āva'e atu 'i roto i tū congelador era, he kai, he rake-rake te roto o tātou ŋā poki. 'O ira au e haŋa nei ki tā'aku me'e, ki tō'oku nu'u, ki tō'oku motu, 'i ruŋa i a au 'ā te me'e ta'ato'a 'i nei. Ta'e he mana'u rake-rake, he mana'u e hia matahiti era o te me'e era i noho ai 'i roto i te congelador. He oti mau 'ā tā'aku vānaŋa mo kī atu ki a kōrua, 'ina ko haka rehu ta'ato'a me'e. Mai te me'e ena 'i roto i te 'āvahata, ki te me'e ena 'i roto i te pahu, ki te me'e ena 'i roto i te pūtē, e u'i kōrua ana ai ko tano era 'ā te ta'u mo hoa. Ma'u mai kōrua i rā me'e, mo va'ai, mo mahi atu ho'i, 'ina e tahi 'ina, ma'u mai kōrua he tunu, tunu 'ā, ka 'ō'otu rō, e hoa atu kōrua mo te moa, 'ina e tahi 'ina, me'e mo te taŋata. 'Ina. E u'i riva-riva, e aŋi-aŋi rō 'ā e au, me'e vara u'i e au i te ŋā me'e era. Me'e vara u'i e au pē nei ē: tō'oku taŋata, i māui-ui mai nei i tū ŋā matahiti ta'ato'a nei, ko take era 'ā i te me'e. Ko take era 'ā i tō'ona ora ra'a 'i te ao, ko meme-meme 'ā, ko paru-paru 'ā, ko poteko-teko tahi 'ā, mai te roto ki te haho, mai te ruŋa ki te raro. ¿'I te aha? 'I te ta'e hāpa'o i a ia, 'i te rori, 'i te kai i te me'e kē, he oho tahi mai tū me'e ki roto i a ia. 'Ina he haka mākenu-kenu, 'o ira au e kī atu ena, e haŋa kōrua ki te ka'iore. Ka'iore nei ena, ka tu'u nei au tō'oku hare, haŋa au tā'aku me'e, 'ina ki tā'aku kiko, hai me'e nei, hai me'e nei, hai rāve'a nei mo hāpa'o. 'Ai tō'ona tiare, 'ai ko 'ite 'ā kōrua e hia karu ena, ka e'a ena mai roto nei, ka tupu ena 'i ruŋa i te motu nei, e ha'i kōrua, e hoŋi i a ia, hāpa'o i a ia. 'Ai, tau o tō'ona tiare, tiare nei pa'i e e'a nō ki te roa era ai. 'Ī rāua e hoŋi mai nei ararua ko te ra'ā. E va'ai mai nei i te kai nehe-nehe nei ia mo kai o tātou, ta'e nō he rukura, ka'iore. 'Ai rō nō hai te ka'iore haka'ou e tahi, tō'ona tiare, tiare 'awhatea, e va'ai rō 'ā ki te oru mo tata mai o tō'ona kōkoma. Hoki ki te aka tātou, ki tō tātou me'e mo 'a'amu, mo hāpa'o, mo uŋa i te roŋo, mo haka tama, pe mu'a ka oho ena, 'ina ko haka rehu. Hoki tātou ki te aka, 'i roto me'e nei, 'i roto te rāve'a nei, a roto i te mata o te Rapa Nui, tātou, he uru ki te ao, he kāriti-riti mai i te ŋā me'e ta'ato'a ena ririva ena, he haro-haro mai i te ŋā me'e ririva ta'ato'a ena, he ma'u mai ki roto tātou roro, ki roto tātou hinaŋa, māhatu nei o tātou he ra'e 'ā e māui-ui rō ena. ¿He aha? 'I te hora era o te taŋata i uru, e oho i te vai hiri, he oho, he tu'u, he oho, he aŋa, he oho mai, i a kuā tātou, he ra'e te māhatu. 'O ira e hāpa'o te māhatu. Haka koa, haka reka, haka 'ori, haka me'e ta'ato'a, porque he ra'e te me'e era e māui-ui ena ki te me'e ta'ato'a. E aŋi-aŋi mai i ta'a vānaŋa nei, pe mu'a ka oho ena. 'Iorana kōrua, māuruuru tātou mo 'a'amu o 'aŋarinā o ruŋa i te ka'iore.